Miyakaisa a manga babay ami na miyapanotol. Adn a sakataw a mama, adn a ina iyan a bota. So sabala a mata niyan na bota. Na giyangkoto a mama na miyatay si ama iyan. Na di niyan di pango aya maana niyan na panogon si wata iyan. Tig iyan, "Ikaritang ko, na ploba ka sa babay a miyog rka. Anga makapangaroma ka angkaya lamba a tamok a migaganat rka i ama ka na an ka mipangaroma." Ino giya ina, piratasan so pkamo. So pmbabawata na di paimilian. Oriyan iyan na sa giyangkoto a aya maana niyan na giya panganakan angkoto a mama. Na kiyasipatan angkoto a babay ka minting iran panik. Na tig iyan, "Antonaa bs i plano nga?" Tig iyan a, "Pangaroma ko." Na tig iyan a, "Kay pangaroma ka na panik kano?" Na tig iyan a, "Final." Na miyanik siran, dowa-dowa siran ki ina iyan. Na so dn so kiyailaya o babay ki ina iyan, ina o mama a bota so sabala a mata niyan, na kiyatagotagoan on sa kagowad, na ago kiyatagotagoan on sa ngingiri. Na kagiya ko makabaling si ina iyan, na tig a giyangkoto a bai a, "Imanto na ptharoon akn rka a pagiyogan akn ska asara ipsapa ka a di ngka san dn pakapaniyampon si ina ka sangkanan a walay niyo." Pakawangad. Miyaling so mama na ina on na mararata a ginawa niyan. Na kagiya so man so manga ina na isa a mnang a ibebegay kiran o Allah. So kapipiya a ginawa o wata na kasisipatan o manga ina. So idedemo o manga wata na katawan o ina antonaa i pkharangit ka, antonaa i khakarata a ginawa. Miyakagiraw si ina iyan a, "Ikaritang ko, antonaa i mindadamar a akal ka, ba da miniyog rka?" Tig iyan a, "Ina, kna o ba da miniyog rka." Na tig iyan a, "Ino ka pn i pangaroma?" Tig iyan a, "Di dn." Tig iyan a, "Pangaroma ka?" Tig iyan a, "Di dn, ina ko lay." Tig iyan a, "Ino bs, antonaa i margn on?" Na tig iyan a, "Ina ko lay, tharoon akn rka ini. Aya bo a pitharo iyan a kapagiyogi niyan rakn na o kon ipsapa ka a magawa ka sangkaya walay na di ka on mbalingan." Na tig iyan a, "Ikaritang ko, ipoon imanto na phaninimo a songad sa giyangkanan a babay ka, oway bo a kapagiyogi niyan rka. Aya bo a kagakowa nga ko ipkhapiya a ginawa ngka na sakn iyan kaniyan. Ikaritang ko, na songaw dn a pangaroma ngka a ipsapa akn rka a di ako ndao sangkaya walay tano." Pagaan ta sa piyangaroma iyan giyoto angkoto a bai. Ina on na miyakaminis ka masa, mimbabawata siya giyoto sa tlo kataw, na si ina iyan na babaling sa kalasan. Aya kapkailay a giyangkoto a loks a babay ko manga apo iyan na di niyan di mapamankaw. Igira da sa walay angkoto a karoma iyan na songowan iyan on so manga apo iyan na pangarkan iyan siran. An di kapangarki niyan kiran na malingpan sa kalasan. Sa kaisa a masa, tomiyana sa kaingdan. Na di niyan di pangarkan so manga apo iyan na so kiyailay on angkoto a babay a miyakamongo na riyagaragay niyan a kiyakangan iyan na taros a inilamps iyan si panogangan iyan. So dn so aya maana niyan na kiyapakaiga angkoto a babay. Loks a babay na tominindg. Na miyailay pn o wata iyan a mama na taros a di niyan di panolon si ina iyan a miyakapira dn makaosod. Tig iyan a, "Ina ko lay, ino a," tig iyan, "a pasad tn, btng ka loks. Aya pasad tn na di ka rakn pkhailay sa taman sa kapatay ka." Tomiyalikod so loks sa marata a ginawa niyan. Mimbalingan sangkoto a ingd iyan sii sa kalasan. Aya oman a masa, aya kapipira olan, riyaot a gagaw angkoto a mama ki ina iyan. Pagaan ta sa piloba iyan, tig iyan ki karoma niyan a, "Imanto na ploba mo si ina. A miyatiya a olan-olan, miyatiya a gawii a da akn mailay." Tomiyakadg skaniyan sa kalasan. Na miyaoma niyan a satiman a lawig a kiyolaptan na karaparapa. Na miyaoma niyan on so manga pd a igagamay i ina iyan. Na tig iyan a, "Sigosigorado na giya ini walay ina." So kiyapakapanik iyan na di mananalo. Tig iyan a, "Ina ko lay, katiya ko. Ina ko lay, katiya so wata ka, pmisitaan ka niyan." Miyakapira dn makapananalo na da dn a ina iyan a pkasbag. Pagaan ta sa kiyatolongan iyan angkoto a karatas a ibgtad ko tibon. Na miyakilalaan iyan a giyoto dn so rai, tig iyan, a ina iyan. Na biyatiya iyan a so kiyabatiya niyan on na da niyan mipaar na kiyagtan angkoto a sakataw a mama sa kiyapakagoraok iyan. Kiyakrat a ginawa niyan sangkoto a da niyan kailaya ki ina iyan. Sa isosorat i ina iyan a tig iyan a, "Hay ikaritang ko, giyoto man a," tig iyan, "a kiyatana akn sii sa kaingdan na pimbaba akn a kailayan iyo rakn. Di akn di pangarkan so manga apo akn a pimbaba akn oto a mailay ako niyo. Sasabotn akn a aya pasad tn a di ako rkano dn pkhailay. Ikaritang ko, na tomiyana ako ka di man oto mapipiya a ginawa ko." Tig iyan a, "Ikaritang ko, tomiyana ako man oto ka di mapipiya a ginawa ko na pmangni ako rkano sa rila. So, a tig iyan, so da akn rkano katarotopi a manga mbawataan akn na pmangnin akn rkano oto a rila. Hay, tig iyan, ikaritang ko, piyakatalikod ako niyo a kasasakitan ako. Piyakatalikod ako niyo a kakarata a ginawa ko. Hay, tig iyan, ikaritang ko, so pn so da niyo rakn kapakapamangni sa rila na rinilaan ko skano dn. Di dn makabinasa ko kapapagintaw niyo sangkaya doniya. Hay, tig iyan, ikaritang ko, ikadowa a isosorat angkoto a ina iyan. Hay, tig iyan, ikaritang ko, miyaraw ako dn a mbaloy ako a bisaya sa kailay o manga taw. Miyaraw akn dn a bisaya a kailaya rakn o manga tonganay akn. Kna pman o ba da tamok a mipmamasaan ta, mipipiyapiya ta. Ikaritang ko, da ko dn lbati. Inikalk akn sa o ba ba dn ka lbati na di ka makapangaroma. Na ikatlo a isosorat on i ina iyan. Hay, tig iyan, ikaritang ko, di ngka katawan o ino ako kabota. Hay, ikaritang ko, di ngka katawan o ino kabota angkaya sabala a mata ko. Ikaritang ko, miyakaisa, tig iyan, a miyasakit ka na so sabala a mata ngka na kabinasa. Na pitharo akn sangkoto a manga doktor a oway, sambian akn on so mata ko. Na pitharo iran a pkailay ka. Miyamimikiran ako. Sakn na, tig iyan, a miyaloks ako. Giyangkaya wata akn na da niyan mailay so kapiya angkaya doniya. Ikaritang ko, na miyaraw akn a kadaan ako sa sabala a mata a para rka mo. Hay, ikaritang ko, mapipiyapiya dn a ginawa ko. Mapipikir akn a adn pn a pd a anggawta akn a midadkt sangkanan a anggawta ka.